Añára fílor bútore zeto has gorír, kissú maincólla bála óit fari, ar kissú maincólla asé hóraf óit fari. Onorá dekó, yián óilde ekkán 5 tikka foicá, dasé yián óilde ekkán 50 tikka tiañ. Onorá hon sainté honnán loibán? Oboicco aññí zani one 50 tikka loibán de. Ei motivation-ane fottíggua morottuar maindot zaiyaré, monot zaiyaré dasé has gorít fare. Tóile sai añára, yián óilde 5 tikka foicá. Yiánore zudi mui enggori fála modde tákile dasé abas óibo hoçé, miçir madé. Zudi yiánore zudi fála modde tákile abas noóibo. Kiyólla abas óibo zano ná onorá? Yiánore dekká 5 tikka, yián honó belu nái. Yián fálaile mattor abas óibo. Kintu fián tiañ, yián fálaile dasé abas noóibo. Ehón tuáñr laifor madé yó lof faite tákibo. Kissú maincóre dasé tuñí ekkán hóraf hoiyó, óitoba ekkán bála hoiyó. Manúic asé hótat gorí gorom ói zagói. Tuñí ki buzó? Manúic íba ki 50 tikka náki manúic íba foicá? Onorá sinta gorí són. Ehón tuáñre oinno maincé bodilla gorít fare, bodilla hoóit fare, tuñí dasé 50 tikka nán gorí táko. Tuáñre fálaile abas nodiyó. Tuáñre zudi fálaileyó abas nodiyó tuñí. Tuñí belu sára manúic noó, tuáñttu belu asé. Tuñí kiyólla abas óiba? Tuñí abas thuthola noóiba. Zudi abas ói tákile ki boni zaba goi? Yián boni zaba goi. Ehón añára kúlamela guriyaré sai góthona ki. Onorá futbol kéla soóno hoó zani, ar héçe ekkán jiníc ótgóijjone hoó zani. Héçe dasé baijjon maincé bol kéla fílor madé. Onorá zanoné, bútore zudi baijjon ódde tákile baáre hoduggún manúic óde. Ronondu tará bol héçe kéla de, piliyar ókkole bol héçe kéla de maçor madé. Guzore de hon tará, baáttu hoduggún maincé guzore saiyó ná, hodúne gom hoór, hodúne hóraf hoór. Piliyar ókkol híin ki tará hóraf hoór buli ki fílottú niuli zagói né ki onorá ótgóijjone? Ar inti guzoror buli ki hínti yó guzoriyaré dhaf diyé de honódin fúinno né, inti gail dile baáttu itará honódin gail diyé de onorá honóttor madé fúinno né, onorá zibonor madé nófuno. Yá yó híndikka, tuñí zudi ekkán has goródde tákile tuáñre fílor baáttu boóut zone boóut dhílla hoibó, boóut zone boóut dhílla goríbo. Tuñí zudi hítara yé zendilla hoiyé endilla gorí zuab dodde tákile, hítara zudi tuáñre fálaile, tuñí zudi abas goródde tákile, how can be success in your life? Keéngorí success óiba tuáñr laifor madé? Boóut báiyain de asé hoóde, Jonnot báiyain dile enen enen, mane laifor madé kissú goríbolla nofare. Bái, aññí ekkán jiníc hoiyí tuáñre, ei jiníccánore tuñí hámaká follow goró. Añára fílor bútore zeto has gorír, añára dasé dhoilla bodhoilla hoóit fare, kissú maincólla bála óit fari, ar kissú maincólla asé hóraf óit fari. Añáre zudi kissú maincé hóraf hoór, aññí zudi híinore zudi follow goríyaré, zudi añár hasore zudi aññí nogorí de tákile, aññí zudi fílottú zudi zari gorí de tákile, aññí honóttor madé gol di faijjum né, honóttor madé zitiyum né. So báiyain, ei motivation-ane onoráre maindore ekká gorí change goríbo de acá gorom, ar madé ekká gorí confidence dibo de yián acá gorom. Ar onorá mocára tákiba, incállah notun notun video loi eré dasé onorá hañsé. Toi onoráttu hon topic or dasé video lage dasé more comment box ot otóba WhatsApp ot aiba dasé, molloi mocára gorít fare. Mui dasé hámica onorálla dua gorom, molloi dasé hámica onorá dua goríba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.